Eyi, ko non woniri, hiɗen kippi fii suudu neene men ndun, ka meɗen haray seere. Ko teddungal e moɗon musiɓɓe, haray taw, je vous apprends que hiɗen ari soodugol danki. Haray nous avons choisi le lit là pour notre Neene Biro. Haray non ko tantira e meɗen, ɓe jaɓaali innde mum haale, wontiɓe ka meɗen Hollande, woni ko addani en mbuuɗi fii en soodu danki wooti, kañum e guutu mo 4 places fii neene meɗen. Haray non mi holluno ɓe kadi piiji buy taw no woodi ko fewndi fii haray suudu. Kono kamɓe ko ɓe holli haray miijo maɓɓe e faale maɓɓe fii mbuuɗi maɓɓe ko ɓe addi kon, ko fii en soodu danki. Haray ko faale partenaire yo waaweten e waɗugol. Haray ko teddungal e julɓe Alla ɓen fow ko seno ko sa woɓɓe ine Mariyam. A soodi danki haray suudu lannaali, ko non woniri. Ɗen hattonjini e ballal fii suudu ngo fotawna e seeɗa. Kono ko faale partenaire ɓe waate wadde. Haray hino ɗo danki ki, musiɓɓe. Haray o kii ɗo woni ko sooduɗen. En ambarka woni naɓen ka meɗen ka fulawa. Waawen e marugol ton hangayno e suudu ndun. Haray non ko watti en musiɓɓe, haray kadi baabiraaɓe meɗen wontirɓe Allemagne, ɓe jaɓaali innde mum haale. Ɓen kadi woni kamɓe tigi ko ari. E ɓe noddi musiɓɓe maɓɓe ɓen, nga ɓe soodi danki wooti e guutu. Cela veut dire en heɓi chambreji ɗin ɗiɗi, en heɓi dande ɗiɗi e guutu épongeji ɗiɗi, haray ko teddungal e julɓe Alla ɓen. Merci à vous, ma tante, depuis l'Allemagne. Miɗo welti. E maître, démonté. Démonté, non, mi waɗa kata kata, mais ya niɓɓi tun non. Démontané men niɓɓi. En tout cas, merci à nos millions de partenaires. Ça, il n'y a pas de repos sur le travail qui est là. Assistance humanitaire d'urgence, l'une des meilleures organisations en Guinée. Il faut le reconnaître. C'est vrai que vraiment, hiɗen, du fait que en heɓaali ndiyan fii ka hoɗotoñe fii neene men, ino maapini e moƴƴa, kono en waawataa ɓuri koddure e Alla o. Piiji ɗin fow ko Alla waɗata subhanahu wa taala. En anndaa ko sabu honɗun Alla warri nii. Si en fottii jooni e neeniraaɓe meɗen, heɓaali yontere ndidanii ɓe suudu. En okkorii ɓe vraiment teddungal. Hiɗen laɓɓinde ɓe, hiɗen ñamminde ɓe, hiɗen darnande ɓe suudu. Sonnaajo mo Alla waɗi barke e mum, okkorii en ndiyan laaɓuɗan, Alla muuyal yo ɗan yaltu. Sadaka on haray woni ko jaɓaa ɓay Alla hino yi'i annduyee on. Kono haray musiɓɓe fayintin, hiɗen fonti juuɗe, hiɗen holli partenaire ɓen haa jooni neene meɗen no hattonjini e ballal fii ko heɓugol ndiyan yareteeɗan. Woni puits amélioré, parce que en heɓii foyer forage on, nokkuure nden ka maɓɓe ton, tigi tigi on, e ko nokkuure tawata zone maɓɓe on ton heɓugol ndiyan, c'est pas évident. E haray ko teddungal e julɓe Alla ɓe fow. Haray non meɗen welti ko fota wona sera meɗen jarni on. Haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Néanmoins, nous comptons sur Allah le Tout-Puissant et sur les bonnes volontés pour nous accompagner pour réaliser le bonheur de notre Néné Biro. Ɗum ɗo. Donc, si avant Néné Biro n'avait pas de lit, je vous apprends maintenant qu'elle a deux lits, deux matelas. Un pour notre Néné Biro, un pour son fils. Déjà, qui a une remise mungon. Ko mawɓe meɗen wonuɓe Allemagne woni ko okki en. Ko sagata wonɗo laggi nde nga noddi en, jonni en danki ki e guutu on. En hendike ɗum ɗon e waɗi ka Biro. Jooni ɗe ƴettude kadi kii ɗo rewranen kiya ka Biro. Naɓen haray piiji ɗin ka meɗen, musiɓɓe. Haray ko teddungal e julɓe Allah ɓe fow. Meɗen salmini on, meɗen weltani on, ko Mariam Touré, présidente Moƴƴere Assistance humanitaire d'urgence. Une organisation qui est devenue une organisation internationale. Grâce à vos partages, à vos commentaires, à vos likes. Je vous dis grand merci de la confiance. Encore une fois de plus, prenez bien soin de vous. C'est votre Mariam. Bye.